Boli maapu, maapu lamiyatiya ode wutata otoliya, ma toduwoliya ma motombilu molo'iya. Ito ta lojanjiya sambe masatiya dila ta lomomukiliya, ma poposakusi lo ta mongo halipa-halipa ilopujiya. Wolo mongotiyombuto dila sakuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi ma mama'apu du'ola talu-talu de mongo'eya ilopujiya, ta ma lolayi hadiriya to bilulo'a botiya, lipu wawu buto'o ta ma hemolimomota to hulo'o. Tima-timamanga li mongotilo lo mongotiyamo keluarga helu-heluma ta ma hadir to sa'ati botiya. Syukur alhamdulillah to sa'ati botiya. Polowa to timo tanggala ijini motombilu mongohole mole ya to. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah wa la haula wa la quwwata illa billah, allahumma amma ba'du. Syukuru wawu dewo popolayi'onto mola ode hadrat wa kudrat-Liyo Eya. Tiyo Eya ta lo alamu tuwa-tuwawu, meyamatu mayi totonula polo'utiya lo tuwango duniya botiya. Agama to'u dila mata lo kudrat wa iradat-Liyo Eya, de ito ma mayi lotaluwa to bilulo'a ma lamahe molimomota to sa'ati botiya. Salawati wawu salamu du'ola Nabinto Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanggalepata ma'o de keluargaliyo lo tonula sahabatiliyo, wawu du'anto ito helu-heluma to bilulo'a ma lamahe molimomota to sa'ati botiya, popolimomoto lo Allahu Ta'ala ta layi-layita tima-timamanga to sare'ati lo nabiliyo. To mulo ma'o leto, ma utitelo adati lo dingo, u ma lodembi-dembingo to batanga ilelingo lo rukunu helo limo. Dingo wawu adati u yilowali akasi to batanga pasi-pasi lo jama'ati, u ma lopidu-piduduto to rukunu mopulu wawu totolu to batanga bolo-bolo. Ma uti-utiyelo adati lo mulo, u mulo ma loheli-helidulo to mongotiyombunto mulo. Adati lo longgota dilalo ta helabo-labota, bo u ngopilopota to dulo tonggota. Adati lo lahuwa to huliya to ta'uwa, dipo ta lobobohuwa ma hiduwa hipakuwa, lo mongotiyombunto tuduwa to dulo lingguwa. Adati lo hunggiya to ta'uwa to huliya, dipo ta logagantiya ma hidudu'a lo tadiya, lo mongotiyombunto muliya masa lo ma botiya. Adati ma dili-dilito, ta odelo ito bolo popo'ayito. Adati ma hunti-huntingo, ta odelo ito bolo popodembingo. Didu boli, dilalo boli-boliya pohutuwalo odiya, wonu boli-boliya ohulalo tadiya. Dilalo boli-boliya pohutuwalo odiye, wonu boli-boliyolo tuwangiyo ma walo, u lipu ta uda'a mobunggalo. Kati wawu maharu adati u pilomalu. Maharu wawu kati pilomalu adati, wu'udu bilinggilo binanggalo adati lo ito buwalemo Limutu Hulontalo, dutu hanta-hantalo to ulipu ilo'alo donggolo pe'ilalo wanu ma odi-odiyalo, wanu ma odi-odiyalo popolotuwalo donggolo kawuliyalo wawu donggolo jiwawuwatalo. Adati lo ito buwalemo Hulontalo Limutu, hilantalo dutu-dutu ilowali Limutu to Hulontalo Limutu, dahanto bolo moputu, wanu bolo moputu, nyawa mopoputu-putu de malama to lobutu ayibu lohutu, janji tude to buku. Tuju, de'u lo mongodula'a momohuwaliya, teto teya, teya teto, bo donggo to tuno olanga wawu olanga, bo donggo lo'iya wolo lo'iya dudunggaya ohubu-hubawa, bo donggo hebowa-bowa ma'o, bo donggo hewale-waleya ma'o, namame to tuno olanga wawu de'u duluwo ma lowali tuwawu, u duluwo wale ma lowali ngowale, ma letutuwawu mayi, ma lehelumayi, ma lehadiri mayi, ulipu wawu buto'o, wolo keluarga helu-helumo ta ma hadiri to sa'ati botiya. Wawu ta odelo ito lo mongowutatonto lo mongotiyamanto, wolo mongodula'a ta momohuwaliya, teto teya, teya teto, dila ta pilusaka lo mongotiyombunto, bo ta pilusaka lo ude wawu adati wawu wahu adati. De'u ude wawu adati wawu wahu adati, ma utitiliyo ma pilinggilo hebula-bulawahe u hebangga-banggahe, u hebula-bulaliyo u hepai-painga, u helangga-langgata wawu u he'a'ata. De'u ude wawu adati wawu wahu adati, wolo tahiliyo lo ta odelo ito, wu'udu udiyo wu'udu lo'opiyo, wonu pongilawuliyo pongilabo tiyo odelo ta bolidiyo, taratibu buto'iyo adati pulitiyo, piduduto jula mahiyo. Wawu ta odelo ito lo mongowutatonto lo mongotiyamanto, wolo mongodula'a ta momohuwaliya teto teya, teya teto, dila ta pilusaka lo mongotiyombunto, bo ta pilusaka lo ude wawu adati wawu wahu adati buto'o Allahu Ta'ala. De'u ude wawu adati wawu wahu adati, wawu buto'o Allahu Ta'ala, dila bo hilumayaliyo, dila bo dilaliyaliyo, wawu dila bo ibaratiyaliyo. Pilohutuwaliyo kakaliliyo, pilohutuwaliyo akasiliyo, pilohutuwaliyo lintongaliyo. Ma hedilita, ta odelo ito bolo hemopopo'ayita. Ma hehuntinga, ta odelo ito bolo hemopopodembinga. Ma hetanggu-tanggula mola, amalo mayi tonggu, kati, maharu, tutu lo polidulu, buluwa lo umonu, bunggato, luwalo, heyi lo anguluwa, dudelo, tilolo, wulo lo o'ato, atu-atu to ato, pate lo tohe. Ma u tilo-tilo tembole u yilintingo adati, wawu pulo wawu tolo akasi to batanga pasi-pasi to jama'ati. De uda'a wawu adati wawu wahu adati, wawu buto'o Allahuta'ala dila dutu-dutu wawu dila anta-antayango, wonu yilapatutu jiyo uda'aliyo, dila pota-pota wawu dila wuntu-wuntu, wonu yilapatutu jiyo obuhetiyo. O uda'aliyo o buhetiyo de'u iloloto bayahiyo, wu'udu bilinggilo binantalo adati lo ito buwalimo limutulongalo. Dilutu hanta-hantalo to ulipu ilo'alo wawu ulipu motu'alo, donggolo kauliyalo wawu donggolo juwawatalo. To sa'ati botiya adati lunggiya, adati lunggiya, hidudu'a lo to tabiya lo mongotiyombunto muliya, ma popotolimolo, ma popotolimolo lo'iya. To sa'ati botiya lo mongotiyombunto adati wanu ma to adati hilantalo, ta'ubiyo ma pele-peleto, ma anu hemoleto, wanu ma peletolo, ma anu hemontolo, wanu ma endole to peta uda ma anu hemowi, to bolo poto-polo to toliyo. Matiya ma'o tonggu, u lowali tuwotiyo, batanganto debo tilaratibuliyo. Tonggu ma tiluwango, to pomama diluwango, amiyatiya mopotolimo lo hilawo molimo. Intaliyo tonggu, tonggu lo wunggumo, botu ma melu-melumo, lopotuwawu lo dulungo, amiyatiya ma mololimo lo hilawo motonuwo. Matiya ma'o kati, tuwoto u totolu lowali pakati to batanga sipasi-sipasi to jama'ati, amiyatiya pololimo lo ihilasi. Oluliyo kati, kati lo adati, kati lo martabati, lolimo lo sarati, ma mepaka-pakati, tolanto jama'ati, amiyatiya ma mololimo lo hilawo ihilasi. Matiya ma parduwali salayali, tuwoto batanga pilo'owali lo hilawo banari. Matiya ma tunuhiyo minyawangi o sujada o cipu o Qur'ani, ande botu tinelo berliyani, amiyatiya potolimo lo hilawo sanangi. Otolu maharu, maharu ma tani-tani, to baki malalangi, to tapalu mani-mani, tunuhiyo minyawangi, o cipu sujada o Qur'ani, wawu hu'alimo berliyani, amiyatiya ma mololimo lo hilawo sanangi. Matiya maharu, tuwoto batanga diya-diyalu. Matiya ma'o luhuto, bohulo u yila'upo, u lowali buhuto, lo'iya yilombuto, hilalo midudu'oto, to adati ta tatapu, uwito-wito tapu. Matiya ma'o tembe, to adati tilombipidu, tuwoto u pilotulidu, uwito-wito lintidu. Matiya ma'o gambele, tuwoto ta ma yilolele motitiwali ngobele, to adati lonuhu, uwito-wito duhu. Matiya ma'o taba'a, to adati dilapato, tuwoto u mohukato, helumo-helumo lo tonapato, uwito-wito hapato. Matiya ma'o tilo, to adati hilantalo ma ila-ilalo, u lowali dalalo, uwito-wito tulalo. Tahuli lo mongotiyombuliyo, adati dulutuliyo, lo mongodula'a utoliyo bolo pe'u tangtangguliyo didu pe'u watiyo. Matiya ma'o limu bongo, o patodu, o nanati, o langgeliyo, alawahu, o melito, humopoto, tumula pulitiyo. To sa'ati botiya tahilo mongodula'a utoliya, wonu mohepo olamiyatotiya, ahli hukumani ti hadiriya, mambuwa du'a to sa'ati botiya. To sa'ati botiya mayi motu'alo, debo mayi polingahu, asali mayi patulundahu, sakusi, ma tola dati ma posakusi lapotolimu'olo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh, ito woli dilanto lo mongotiyamanto wolo mongotilanto, dila ta pilusaka'aliyo lo mongotiyombunto, bo ta pilusaka'aliyo lo udu'o adati wawu wahu adati wawu buto'o Allahuta'ala ju. Duh, to yinga botiya, tiyamanto dululo momohuwaliya lo'iya ode mongowala'anto dulota, u ma mo'i'ajari mola to mongowala'anto dulota, u ma mo'ingadi mola hutuba lo nika, aka-akadi lomola, bara-barajanji lomola, du'a-du'a lomola, wawu buta lomola buto'o Allahuta'ala ju. Wawu woluwo popotitipu mola lamiyatiya to mongodalamiyatiya pogawisara, odelo payu lo mongotiyombunto. Pulu kimala-kimala, pulu kimala wadiyo lo tumehe buta'iyo, lo tumba poti'iyo. Kalaja po'atiyo lomaha ma loma'o monto bohuliyo sambe-sambe pulitiyo u pembiduduwo jumalu. Wawu amiyatiya, yilohi ine to mongowala'anto dulota, amiyatiya ma poduta lodelo to ma lapato akadiyo lima'o, pe bo mowali ngato lana lo tu'adu, wawu ilowoluliyo